Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua sawv daws na. Hnub no peb tuaj luaj teb li pom tab kuv thaij ntawd, kuv tuaj coj nej tuaj saib ntawd. Hnub no peb txog tav su lawm peb los noj mov lawm na. Txhua leej txhua tus, dej huv mas dej txias zias xwb na, lub tsag dej no, pab nrad dej txias zias xwb. Noj mov qhov no, ib pliag noj mov tas da dej tib si, tias tiag tiag. Leej twg xav pom peb, kuv coj peb tuaj saib da dej, txhua leej txhua tus tuaj da dej no na. Da dej ntses coob kawg thiab na. Tab tom yuav noj mov qhov no. Noj mov qhov no peb, lub tsag dej qhov no na. Pab nrad lawm, kwj ha tog tog puag nrad ub na. No hav zoov loj kawg na. Lub caij luaj teb no kab siab siab quaj zom zaws. No peb caug tag ces sawv daws yuav los mus luaj teb ua mov noj cog dib cog nyuag khoom txiv laj txiv xis. Peb yuav los noj mov tab tom tev plawv zom zaws no. Tev plawv no, tev plawv noj ntxuag mov na, qab tiag cov plawv no. Tus twg tsis tau pom peb noj mov. Dej tias tiag tiag, dej tias, da dej mas txias zias, xav da dej tib plhaws rau hauv ntag na. Noj mov lawm kwv tij neej tsa sawv daws, nrog peb noj su na, luaj teb tas pem peb los noj su qhov no na, hav dej loj no na. Noj mov ntxuag plawv kav theej no ntxim qab tiag tiag. Plawv kav theej no mas ntxim qab tshaj plaws. Tev plawv noj ntxuag mov na. Tev plawv noj ntxuag mov, qab tiag tiag. Noj ntxuag mov, zaum lauj, nej txhua leej txhua tus zaum noj mov lauj. Peb yuav noj mov lauj, noj mov. Nrog peb noj mov, qab kawg na, ua cas tsis muaj nqaij li, tib co plawv xwb, ntxim qab kawg. Noj mov no mas tsis muaj mob li ntag, tsis muaj nqaij li na. Noj nqaij mas yuav tuaj nqa npev tuaj nuv cov ntses hov dej, hov dej muaj ntses thiab lauj. Ntses khiav rau hov dej. Muaj ntses thiab lauj. Ntses khiav rau hauv no na. Muaj ntses kawg thiab na. Muaj ntses, muaj ntses khiav zom zaws kawg no. Khiav zom zaws yog ntev no noj laij, muaj ntev peb tau ntses noj na. Noj mov na, noj mov na. Noj mov ntxuag plawv lauj, noj ntxuag qaub qaub tub xwb, qab kawg. Kav liam, kav liam, qhov nrad yog ib chim yuav mus ua hmo xwb. Noj mov, noj mov. Muab cov plawv no dam puag lub tso hauv me. Dam tsuag tsuag, dam tsuag tsuag tso hauv me. Noj plawv qab kawg na, txhua leej txhua tus, qab kawg kiag.